Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 12, 2025, zarhteni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Falam khuapi sung inn le lo dinhmun, Cianta khua i ralhrang kem laksakin 15 themfai bet, kum li luan sungah mipi 6491 an thi, palpua bom ruangah mi pakhat thi in pahra in hriamhma an ngah ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi sung inn le lo dinhmun. Chin ramkulh sungah a tum bik khuapi a rak si dahmi Falam khuapi hi Sakai ramṭhen Kali le Chin ramkulh Hakha, India ram Mizo ramkulh thawn a pehtlai aw thluhmi khuapi pakhat a si i, a lailitnak i dingmi tlangpar i dinmi khuapi pakhat a si. Cuih Falam khuapi sungah cun fimzirnak phunhra tlawng innpi khal kum 100 a luan zo i, damlo tuamhlawmawknak sizungpi khal kum 100 a luan zo. Falam phunhra tlawng innpi cun mifim mithiam tampi a hringsuak i, mihrat khuakheng minung tampi a suahter. Cuvekin Falam khuapi sung i um tuamhlawmawknak sizungpi khal damlo minung tampi in damnak i an hman vekin Kawl le Lai, Mizo ramkulh lam ihsin khal an pan re lonak sizungpi pakhat a si. Falam khuapi cu a hlanah ralhrang kawngsil pawl in an kut hnuai ah an ret i, anmai duhdan in mipi khal an hruai. Cuih ralhrang kawngsil kut sungin mipi kan zalen theinak dingah Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia ni 9 November, 2024 kum ihsin Falam khuapi sungih ralhrang dawi lo thluh dingah rorum zetin khuapi lak dovawknak an rak fehpi hnu, ralhrang kawngsil kut sungin April ni 4 zing lamah Falam khuapi an la thei i, April ni 9 sun ahcun Falam peng zaten ralhrang um nawn lonak hmunram a si zo thu official zetin thu an thanh. Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak dovawknak thla nga sung an fehpimi ah ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn ṭum 1000 tlun bom an thlak. Raldonak vanzam thawn ṭum 1000 tlun bom an thlakmi sungah Falam khuapi sung i um tualsung mipi umnak inn le lo van zoh tikah minung i ruahnak hnakin a siat lo. Hihi Pathian i kilhimnak ruangah a si. Minung i ruah dan ahcun raldonak vanzam thawn ṭum 1000 tlun bom an thlak tikah Falam khuapi cu a kuai thluh dingah ruah a si. Asinain inn a tam sawn a him lai. Inn siatmi pawl khal hmaizarh ihsin thawk tundin salnak hna kan ṭuan ding. Tuizarh sung hi cu riahsiatnak lakah lungawinak timi pom hngetin kan nuam in kan lungawi tlang pei uh, tiah CNO, CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun a sim. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak dovawknak an fehpimi ah ralhrang nunglai minung tampi an kaih thei vekin ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin Howitzer ralthuampi telin meithal, cerek, pehtlai awknak cet thilri, jammer le tangka ting 4000 tlun an laksak thei tlunah raldonak hrang i hman poimawhmi thilri tampi an laksak ngah thu Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu lam cun an sim. Cianta khua i ralhrang kem laksakin 15 themfai bet. Sakai ramṭhen Kali peng thlanglam hmunram Cianta khua i um ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pitu Sit le Pyu Saw Hti pawl um hmun khuarnak cu CDF KKG le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 11 sun ah luhcilh in kem lak dovawknak cu rorum zet i an fehpi hnu ah ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyu Saw Hti pawl um hmun khuarnak cu felfai ten an laksak thei, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat cun April ni 12 sun ah an tarlang. Hi thu ah CDF KKG i ṭuanvo neitu pakhat cun Cianta khua i um ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pitu Sit le Pyu Saw Hti pawl um hmun khuarnak kem lak dovawknak kan fehpimi sungah Pyu Saw Hti le Pitu Sit komkhawm in minung 15 hnakin mal lo kan themfai thei i ralhrang lam hriamhma ngahtu an tam tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 20 tlun, ralthuam cerek, pehtlai awknak cet thilri, jammer cet, miset, battery, inverter, bom le raldonak ding hrang i hman poimawhmi thilri khal tampi kan laksak ngah. Kali le Kankaw lamzin par i um Cianta khua tla cu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyu Saw Hti le Pitu Sit pawl i kilvennak hmunram a si vekin dovawknak sungah Cianta khua i um ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai lawng si loin Hantawati, Myaukhi Yan khuasung ih um hmun khuartu Pyusawhti khal minung tampi an tel nain kan ih CDF KKG le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in rorum zet ih ralhrang dovawknak kan fehpi hnu ah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak cu felfai tein kan laksak thei. Kem lak dovawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai, Pyusawhti le Pyithusit lam hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah Hantawati khua lamah dungah an sip thluh sal tiah kan thei. Kali peng thlanglam hmunram sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Kampani Lilon kem khal dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia February ni 12 sun ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei hnu thlakhat luan sungah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak pawl a simi Hmantaw le Awngtaya khua sung ih um ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak pawl cu pehzom in ralhrang kut sungin kan la thei vivo ih, tu ah Sakai ramṭhen sung hmanh ih a deng biknak ih um Cianta khua khal ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kan la thei zo. Tu fangah thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak pakhat a simi Hantawati khua ih ralhrang umhmun khuarnak khal kan ih CDF KKG le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in pehzom in ralhrang dovawknak kan fehpi vivo ding a si, tiah CDF KKG ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hi thu ah CNA ih thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cun Sakai ramṭhen Kali peng Cianta khua ih hrambunmi ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak cu April ni 11 sun ah ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn ralhrang kawngsil kut sungin kem kan la thei. Kap hnih karlak dovawknak sungah ralhrang lam minung 15 hrawng kan thenfai thei vekin kan ih lam khal hriamhma ngahtu kan um ve. Myanmar ram sung linghninnak ruangah kahcawlnak tuah dingin thusuahnak kan tuah lai ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil lam cun pehzom rori dovawknak an fehpi ruangah kan ih lam khal tu vekin Cianta khua ih um ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak luhcil ih kan va domi a si. Kan ih lam cun caan karlak kahcawlnak tuah dingin thusuahnak khal kan tuah zo nain ralhrang kawngsil pawl cun nitin rori ih dovawknak an fehpi ruangah le mi an ṭihter ringring ruangah mah le mah humhim awknak ah tiin tu vekin ralhrang kem kan va laksak hmaisanak a si. Myanmar ram sung linghninnak ruang ih harsatnak tongtu pawl kan bawm theinak dingah tiin kahcawlnak kan tuahmi cu caan ṭha ah la in ralhrang kawngsil pawl an cangvaih sinsin ruangah mah le mah humhim aw dingin kanmah in kan va do hmaisami a si. Khatlam ih kan sim a si ahcun bawmhnak petu pawl in zalen zet ih an suah luh theinak ding kan duh ruangah a si, tiah CNA ih thuphuangtu Salai Ṭhet Ni cun a sim. Cianta khua ih ralhrang kem lak dovawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu ABSDF tlawngta ralkap number 3 sitcawng battalion 12 Hantawati Pa Kha Pha, CDF Siyin, Kali District ralram hmunram, Thantlang DR, CDF KKG pawl ṭangkhawm in an domi a si. Kum li luan sungah mipi 6491 an thi. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak. Ni 1 February, 2021 kum ih sin thawk ni 10 April, 2025 kum tiangah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah dothlengnak caan sungah democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu le mawhnak nei lo tualsung mipi minung 6491 an thi, tiah ramkhel thu ruangih thawngtlatu pawl hnenih bawmhnak petu pawl kom AAPP cun an phuang. AAPP pawl ih hminsinnak an tuahmi vek a si le ralhrang kawngsil pawl in dik lo zet ih tualsung mipi an kaihmi minung 29020 an um ih cumi sungah minung 22187 pawl cu tu fangah ralhrang kawngsil pawl in an kut sungah an ret lai. Ralhrang kawngsil pawl ih an kaihmi tualsung mipi minung 21187 sungah tualsung mipi minung 10760 pawl cu thubuai an tuahsak hnuah thawnginn sungah an khum. A tlun ih kan tarlangmi pawl hi kan ih AAPP pawl in kan theih ban cintawk ih zingzoinak kan tuahmi a si ruangah leipar hmunram ahcun a tlun ih kan tarlangmi hnakin ralhrang kawngsil pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi an thahmi le an kaihmi a tam sawn thei. A tlun ih hminsinnak kan tuahmi hi April ni 10 sun tiang lawng a si tikah April ni 11 le April ni 12 sun tiangah ralhrang kawngsil pawl ih bawmthlaknak le duhtawk ih ralthuampi kahnak ruangih nunnak liamtu khal an um. Fumfe deuh ih zingzoinak kan tuah hnuah thuhla kan than lehsal ding a si. Hminsinnak tuah ih kan ngan khummi sungah cun ni 1 January 2025 ihsin ni 10 April 2025 kum tiangah Myanmar ram sung ralhrang kawngsil pawl in duhtawk ih ralthuampi an kahmi ruangah mawhnak nei lo nunau minung 25 le mipa minung 22 an zate in minung 47 an thi. Hih nunnak liamtu pawl hi an hmin thawn kan nemhnget theimi pawl an si. Nunnak liamtu sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung pasarih khal an tel. Ralhrang kawngsil pawl in duhtawk ih ralthuampi an kahmi sung ih nunnak liamtu sungah Makui ramṭhen sungah tualsung mipi minung 10 a tam bikin an thi ih Kaya ramkulh sungah tualsung mipi minung pahnih an thi, tiah ramkhel thu ruangih thawngtlatu pawl hnenih bomnak petu pawl kom AAPP cun an report mi sungah an tarlang. Palpuah bom ruangah mi pakhat thi in 10 in hriamhma an ngah. Sakai ramṭhen Tamu peng sungah ralhrang kawngsil pawl ih kamta mi palpuah bom ruangah thla thum sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pakhat a thi ih minung 10 pawl in hriamhma an ngah, tiah hmunram um buaipitu pawl cun an sim. Hih thu ah hmunram um tualsung mi pakhat cun 2025 kum January ni 12 ihsin March ni 14 tiangah tipalh sual ruangih palpuah bom pal ngahnak ruangah mipa minung paruk le kum 12 hrihṭhuai nunau pakhat telin nunau minung pali pawl in nasa tukin hriamhma an ngah. Palpuah bom ruangih hriamhma ngahtu minung 10 sungah Ku Htun Tla cu Manipur ramkulh Lamka khuapi ih um damlo tuamhlawm awknak sizungah tuamhlawm rero a si nain a liamcia February ni 17 sun ah khan dam khuasuak thei nawn loin a nunnak a liam. Tuvekin tualsung mipi hriamhma ngahtu le nunnak liamtu tiang an umnak hi innsang ei in hawlnak, hramlak ih caw khalhnak le a dang thil thu ruangah tipalh sual thu ih palpuah bom pal ngahnak ruangih hriamhma ngahtu le nunnak liamtu pawl an si. Tamu peng sungah tuih 2025 kum thla thum sungah ralhrang kawngsil pawl ih kamta mi palpuah bom ruangah tualsung mipi minung 10 pawl in hriamhma an ngah ih minung pakhat a thi, tiah nemhngetnak kan tuah thei nain tualsung mipi nunnak liamtu hi a tlun ih kan tarlangmi hnakin an tam sawn thei, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Palpuah bom pal ngahnak ruangah hriamhma ngahtu le nunnak liamtu pawl hi a tlun ih kan tarlangmi hnakin an tam sawn thei. Hrekkhat hmun dangah cun zohman ih ruaksar lomi khal an um. Hrekkhat cu bom puak ṭih tuk ruangah mah le mah zianghman thei aw nawn lotu khal an um, tiah hmunram um tualsung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Cun a liamcia 2024 kum khalah Tamu peng sungah ralhrang kawngsil pawl ih kamta mi palpuah bom ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pakua an thi ih minung pasarih in hriamhma an ngah. Tamu peng sungah hmun tinkim rori buainak le do awknak a um ruangah ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu pawl cun an umnak thawn a nainak hramlak pawl ah kilhimnak ruah ruangah tiin palpuah bom tawl le siang an phum veve. Curuangah dothlengnak sualtu mipi ralkap lam cun anmai kilvennak hmunram sungah cun anmai siannak le theihpinak um loin zohman lutsuak lo dingah mipi pawl hnenah ralrinnak an pe, tiah hmunram um rinsanmi pakhat cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.